Imashinalla, imashinallata kanakupankichik? Tukuykunallata allikuman kashpaka, allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupankichik, Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kay washapi yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Hatun Topo llaktapi kanakupanchik, ñawi mayllaykupi, nachu? Ari, mushuk ayllu, Luis Cabezas, Rosita Arotingo, paykuna kay hatun ñawi mayllayta paktachinakupan. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Tras de TV, quien les habla, su servidor, Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad Topo Grande, en el matrimonio de Luis Cabezas entre Rosita Arotingo. Va a realizar la ceremonia ritual Ñawi Mayllay. Que nos acompañe. Tayta Dioslla, kishpichiwanki, kay allpa pachapika huchallawan kawsakushkani, huchallawan kawsanakushkanchik, Tayta Dioslla, ñukanchik chaykarinpash, ñukanchik rimaywan, panta rimaykunawan, panta rikuykunawan, panta yuyaykunawan, Tayta Dios, kikinta llakishpa kanakupashkanchik, Tayta Dioslla, ñukanchik padrino, madrina, tukuy achik mamapash, tukuy runakunapash. Kunan kaykupillapash shuk arrepentimientokuta chaskipashunchik, hapipashunchik. Cada uno ñukanchikkuta nanarishpa, sumak Señorlla, kikin ñukanchikta kishpichishkamanta, Taytiku Dioslla. Taytiku Dios, ima horas samaykuta kichukpimari chullayashpa kidanakukrina kashkanchik, Taytiku Dioslla. Hasta que shina, Tayta Dios, ushankakama paktaku charikupana sumak. Ama panta yuyaykunapi kashka kachun, ama panta yuyaykunapi yaykushka kachun, Tayta Dios. Shinamari kikinpa makikupimari sakipani, sumak yayalla, paykupa saludpa, paykupa trabajospa, paykukunapa wawakunapa, paykukunapa familiakunapa, tukuy kaypi yanapakkunata, kikinta pani, sumak yayalla. Kushipipash, llakipipash, pakta kapanki, Tayta Dioslla. Imakutata rikupankichik, imakutata pensashpa, imakutata yuyaripankichik, novia, novio? Kay corazonta rikupanchik. Tukuy shunku, tukuy corazón kuyarishpa kawsapashunchik. Kuyashka kashka kachun. Imashina rikupanchik, ñukanchik plantakukunapika sarakuta ima tarpunchik, sarakuta tarpushpaka shukllakutachu tarpupanchik? Kumpaku, nachu? Kumpakullapak. Eso. Purutukuka shina ña wiñashpaka paykuka imatata shinapan? Ukllarin. Ya, eso, shina. Purutukushna kana kanchik, ñukanchik sara mamitawan imashina purutuku pillurishpa paykuka, ukllarishpa ninanta paykuka. Chaymantaka ña kutin shuk ashakuta ima kashpaka, payka separarinllachu, imashinata kapan? Shina kana kanchik, ñukanchik na separarinachu kanchik. Sarakuka shina, cierto, paykuka pillurishpa, pillurishpa rin, paykukunaka ña kuyashpaku charin, charin, ña wiñan, ña tukurin, tukurishpa ña paykukunaka chaypi ña tukurin. Shina kana kan, sarakuta, sara mamita, imacha, shina, paykukunaka kusa warmiku kan, kusa warmiku kan, chaymantami ñukanchik shinaku kana kanchik. Taytiku Dios, hasta ñukanchik vidakuta shinakuta paktachishpa alli kapanman, amalla ñukanchik pantakunaman yaykushpa kanakunkapak. Kunan tiempokunapika ashtaka pantaykuna tiyan, chaykarinpash mana allikuna, chaykarinpash ñukanchikka na alli kawsanakunchik nishpami Bibliakunapika nipan. Chaykutaka más tukuy shunku Taytiku Diosta yuyarishpa, Taytiku Diospa mandashkataka paktachinamari kani, hasta ñuka matrimonio, ñuka wañushpamari partirina kani yashpa, chaykunata shina yuyaykuwan maski kawsanakupashunchik, kawsapankichikta na nikupanichu, kawsanakupashunchik nishpami nipani. Pagui, Tayta Dios, shina kashpaka, Tayta Dios, kay yakutapish. Kay yakuta tankaripanki. Yakuta nin, tayta. Pacha mashi Carmen Morán, paypa kusa Antonio Arotingo mashikuta mayllachipan, paykuna kay sawaripi ñawpaman pushakkuna kapan. El guiador del matrimonio está purificándose por la compañera Carmen Morán. Kunanka novio mashi Luis Cabezas, paypa kuyashka warmiku Rosita Arotingo mayllaykunata paktachikripan. Caramba, caramba. Chakita, pues, ya nomás, chakita. Caramba, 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 caramba. Caramba, caramba. Ahí están los novios purificándose. Hala, novio. Ay, ay. Caramba, tienes ni. Washa canal punta ura rikta yakuta churay. Yaku kallpata kasilla ninlla. Ñuka paniku, shamuy. Alcalde, señor, puriku. Alcalde, ay, todo encima. Ari, chay shinami ñawi mayllay paktarishpa kaparka. Imashina ñawpaman apak achik tayta, achik mama, ashtawanpash kay churakunakunata apari, shinallata warmi mamawan paktarishpa kaparka, ashtawanpash novio, novia, paykuna ñawi mayllayta paktachishpa kanakuparka. Yupaychanchik, ñukanchik kay rikuypi paktalla kapashkamanta. Allikuman yallipankichik, mashikuna. Nos despedimos, que pase muy bien. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Que pase muy bien.